ပိုၼ်းဢလွင်း ၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ်။ ပွၵ်ႈၼိုင်ႈ ႁိုင်မႃးယဝ်ႉ ၼႂ်းဝၢၼ်ႈဢွၼ်ႇတီႈၼိုင်ႈ မီးသွင်ၵေႃႉၽူဝ်မေးၵူႈၼိုင်ႈ တႄႇၼႃႈႁိူၼ်းယူႇၵိၼ်ၸွမ်းၵၼ်မႃးတင်းႁိုင် ၵူၺ်းၼႃႇ ပႆႇမီးလုၵ်ႈႁူမ်ႈၵၼ်သေၵေႃႉ။ ၶႃၸင်ႇၵႂႃႇဝႆႈယွၼ်းသူး ၵၢဝ်ႇထိုင်ၸဝ်ႈၶုၼ်ၽီ။ ဝၢႆးမႃး ၼၢင်းမေးမၼ်းၵေႃႈ လႆႈၸပ်းသၼ်ႇထေႇသေလႄႈ ၵိူတ်ႇလုၵ်ႈမႃး ပဵၼ်လုၵ်ႈဢွၼ်ႇယိင်းလီႁၵ်ႉၵေႃႉၼိုင်ႈ လႆႈတၢင်ႇပၼ်ၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၼၢင်းထေႇဝီႇ ၼႆယူႇယဝ်ႉ။ ၸွမ်းၼင်ႇတၢင်းႁၵ်ႉ ဢၼ်ပေႃႈမႄႈမီးတေႃႇလုၵ်ႈၼၼ်ႉသေ ၼၢင်းထေႇဝီႇ လႆႈႁပ်ႉလွင်ႈလဵင်ႉလူလုမ်းလႃး တဵမ်တဵမ်ထူၼ်ႈထူၼ်ႈ ႁၢၼ်ႉတေႃႇပေႃးၵေႃႉယႂ်ႇပဵၼ်သၢဝ်မႃးယူႇယဝ်ႉ။ ယူႇမႃးဝၼ်းၼိုင်ႈ ၼၢင်းသၢဝ်ထေႇဝီႇ လႆႈၶဝ်ႈထိူၼ်ႇၵႂႃႇႁႃတၢင်းၵိၼ်တၢင်းယမ်ႉၼႂ်းထိူၼ်ႇ။ ဝၼ်းၼၼ်ႉ မၼ်းၼၢင်းၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းထိူၼ်ႇ လိုၵ်ႉလိူဝ်သေၵူႈပွၵ်ႈ။ ၼမ်ႉဢၼ်ဢဝ်မႃးၼၼ်ႉၵေႃႈ လႆႈသဵင်ႈၵႂႃႇပႅတ်ႈ။ မၼ်းၼၢင်းတွင်ႉမႆႈၼမ်ႉႁႅင်းၼႃႇ။ ၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်းဢၼ်မၼ်းၼၢင်းတိုၵ်ႉပႆႁႃၼမ်ႉယူႇၼၼ်ႉ လႆႈသၢင်ႇတေႃႇပႆၵႂႃႇႁၼ်ၼမ်ႉ ဢၼ်ယိုင်ႈဝႆႉယူႇၼႂ်းလွၵ်းႁွႆးတိၼ်ဝူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈ မၼ်းၼၢင်းၸင်ႇၵူမ်ႈႁူဝ်လုတ်ႇၵိၼ်ၼမ်ႉၼၼ်ႉသေ ႁဵတ်းႁႂ်ႈမၼ်းၼၢင်းၶေႃးႁႅင်ႈလႄႈ တွင်ႉမႆႈၼမ်ႉမႃးလိူဝ်သေၵဝ်ႇ။ မၼ်းၼၢင်းၸင်ႇႁၼ်မႅၼ်ႈ ၼမ်ႉဢၼ်ယိုင်ႈယူႇဝႆႉၼႂ်းႁွႆးတိၼ်ၸၢင်ႉထႅင်ႈလႄႈ ၼမ်ႉၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁၼ်မၼ်းမူတ်းသႂ်လီၼႃႇ။ မၼ်းၼၢင်းၸင်ႇၵူမ်ႈႁူဝ်လုတ်ႇၵိၼ်ထႅင်ႈ။ ၼမ်ႉၼၼ်ႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၶေႃးႁႅင်ႈမၼ်းၼၢင်းပေႃးႁၢႆလႄႈ ၵတ်းယဵၼ်လီၼႃႇ။ မၼ်းၼၢင်းၸင်ႇလုတ်ႇၵိၼ် ႁၢၼ်ႉတေႃႇပေႃးဢိမ်ႇယူႇယဝ်ႉ။ ဝၢႆးသေမၼ်းၼၢင်းပွၵ်ႈမႃးႁိူၼ်း ဢမ်ႇတၼ်းႁိုင်သင် မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈ လႆႈၸပ်းသၼ်ႇထေႇ။ ၵူၺ်းၼႃႇ ဢမ်ႇႁူႉဝႃႈ ပေႃႈလုၵ်ႈဢွၼ်ႇပဵၼ်ၽႂ်။ ပေႃႈမႄႈမၼ်းၼၢင်းၵေႃႈ ၶတ်းၸႂ်ထၢမ်လွင်ႈတႄႉတီႈမၼ်းၼၢင်းယူႇ။ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈ ၶႆႈၼႄလွင်ႈတၢင်း ၸွမ်းလွင်ႈပဵၼ်တႄႉသေ လၢတ်ႈထႅင်ႈဝႃႈ ထၢင်ႇတႄႉ ပဵၼ်လုၵ်ႈၸဝ်ႈဝူဝ်း ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ပဵၼ်လုၵ်ႈၸဝ်ႈၸၢင်ႉၼႆလႄႈ ပေႃႈမႄႈမၼ်းၼၢင်းၵေႃႈ ဢမ်ႇထၢမ်မၼ်းၼၢင်းထႅင်ႈသေပွၵ်ႈ။ ယွၼ်းႁႂ်ႈလႆႈလၢၼ်ၵူၺ်းၵေႃႈ ပဵင်းပေႃးၸႂ်ယဝ်ႉ။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉမႃး မၼ်းၼၢင်းၸပ်းသၼ်ႇထေႇ ထိုင်မႃးၵဝ်ႈလိူၼ်ယဝ်ႉလႄႈ ၸင်ႇလႆႈၵိူတ်ႇလုၵ်ႈသေ ပဵၼ်လုၵ်ႈဢွၼ်ႇယိင်းသွင်ၵေႃႉ။ ၵေႃႉပီႈ တၢင်ႇပၼ်ၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ်။ ယွၼ်ႉဝႃႈ ၶူၼ်ႁူဝ်မၼ်းၼၢင်း မီးဢၢႆႁွမ် တႄႇၸဵမ်မိူဝ်ႈတႄႇၸႃႉၵိူတ်ႇ။ ၵေႃႉၼွင်ႉ တၢင်ႇၸိုဝ်ႈပၼ်ဝႃႈ ၼၢင်းလုၼ်း။ ယွၼ်ႉဝႃႈပဵၼ်ၼွင်ႉ။ ၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ် ပဵၼ်ၵူၼ်းမီးၼမ်ႉၸႂ်လီ ယိၼ်ႇငႄႈဢူၼ်ႈဢွၼ်ႇ လႆႈၸႂ်ၸွႆႈထႅမ်ပိူၼ်ႈယူႇတႃႇသေႇ။ ဢမ်ႇမိူၼ်ၼင်ႇၼၢင်းလုၼ်း ပဵၼ်ၵူၼ်းၶီႈၶွႆ ၸႂ်ႁၢႆႉ လႆႈၸႂ်ပေႉၵိၼ်ပိူၼ်ႈ ႁူမ်ႈပႃး လႆႈၸႂ်ပေႉၵိၼ်လႄႈ ၵႆႉႁဵတ်းႁၢႆႉ ၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ်ယူႇတႃႇသေႇ။ ၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ် လႄႈ ၼၢင်းလုၼ်းၵေႃႈ ၵေႃႉယႂ်ႇမႃးၵမ်းလွႆးလွႆး။ မိူဝ်ႈၽွင်းတိုၵ်ႉပဵၼ်လုၵ်ႈဢွၼ်ႇ ၵႂႃႇလဵၼ်ႈၸွမ်းလုၵ်ႈဢွၼ်ႇပိူၼ်ႈၵေႃႈ ၺႃးပိူၼ်ႈယဝ်ႉယွၵ်ႇယူႇတႃႇသေႇဝႃႈ ပဵၼ်လုၵ်ႈဢွၼ်ႇဢမ်ႇမီးပေႃႈ ပဵၼ်လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၽၢၼ်ပေႃႈ။ တေႃႇထိုင်ၵေႃႉယႂ်ႇပဵၼ်သၢဝ်မႃးၵေႃႈ ယင်းတိုၵ်ႉၺႃးပိူၼ်ႈဝႃႈယူႇ။ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်း ယဵၼ်ႉဢမ်ႇလႆႈယဝ်ႉလႄႈ ၶႃတင်းသွင် ၸင်ႇတတ်းသဵၼ်ႈၸႂ် မႃးထၢမ်လွင်ႈတႄႉတီႈမႄႈၶႃ။ ၼၢင်းထေႇဝီႇ ၶႆႈၼႄၶႃဝႃႈ လႆႈၵႂႃႇၵိၼ်ၼမ်ႉ ၼႂ်းႁွႆးလွၵ်းတိၼ်ဝူဝ်းလႄႈ ၼႂ်းႁွႆးလွၵ်းတိၼ်ၸၢင်ႉ ၼႂ်းထိူၼ်ႇသေ ပွၵ်ႈၶိုၼ်းမႃးၵေႃႈ လႆႈၸပ်းသၼ်ႇထေႇၵမ်းလဵဝ်။ ပေႃႈၶိူဝ်းတင်းသွင် ပဵၼ်ၸၢင်ႉလႄႈဝူဝ်း ၵူၺ်းၼႃႇ ဢမ်ႇႁူႉဝႃႈ ၽႂ်ပဵၼ်လုၵ်ႈဝူဝ်း ၽႂ်ပဵၼ်လုၵ်ႈၸၢင်ႉ ၼႆယဝ်ႉ။ ၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ် လႄႈ ၼၢင်းလုၼ်း ၸင်ႇယွၼ်းဢၶႂၢင်ႉမႄႈၶႃ ၵႂႃႇၸွမ်းသွၵ်ႈႁႃပေႃႈၶႃၼႂ်းထိူၼ်ႇ။ ၼၢင်းထေႇဝီႇ ဢမ်ႇပေႃးၶႂ်ႈပၼ်ၵႂႃႇ။ ၵူၺ်းၼႃႇ ၶႃပီႈၼွင်ႉ ၵႆႉၵႆႉလႄႇလၢတ်ႈၶိူဝ်းၶိုၼ်းယူႇတႃႇသေႇလႄႈ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်း ၼၢင်းထေႇဝီႇၵေႃႈ လႆႈၶႂၢင်ႉပၼ် ႁႂ်ႈၶႃပီႈၼွင်ႉ ဢွၵ်ႇၵႂႃႇၸွမ်းသွၵ်ႈႁႃပေႃႈၶႃၼႂ်းထိူၼ်ႇယူႇယဝ်ႉ။ ၶႃတင်းသွင် ၸင်ႇပႆၶဝ်ႈထိူၼ်ႇၵႂႃႇ ၸွမ်းၼင်ႇသဵၼ်ႈတၢင်း ဢၼ်မႄႈၶႃလၢတ်ႈၼႄၼၼ်ႉသေ ဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းမႃးလၢႆဝၼ်း။ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်း ၶႃတင်းသွင်ၵေႃႈ လႆႈထူပ်းႁၼ်ၸၢင်ႉတူဝ်ယႂ်ႇတူဝ်ၼိုင်ႈ။ ၸၢင်ႉႁၼ်မႅၼ်ႈၶႃတင်းသွင်ယဝ်ႉ ဝူၼ်ႉဝႃႈ ပဵၼ်ၸုမ်းၵူၼ်းဢၼ်မီးၽေးၶဵၼ်ၼႆလႄႈ တင်ႈၸႂ်ဢၢၼ်းၶႃႈႁႅမ်ၶႃပႅတ်ႈယူႇယဝ်ႉ။ ၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ် ၸင်ႇႁွင်ႉႁွင်ႉႁႆႈႁႆႈ ဢွၼ်ႇဝွၼ်း ယွၼ်းႁႂ်ႈပွႆႇပၼ်ဢသၢၵ်ႈၶႃ။ ၸၢင်ႉၸင်ႇထၢမ်ဝႃႈ ယွၼ်ႉၵွပ်ႈသင်လႄႈ ၽူႈယိင်းတင်းသွင် ၸင်ႇၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းထိူၼ်ႇၼႆႉ။ ၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ် ၶႆႈၼႄဝႃႈ ၶႃပီႈၼွင်ႉ ပဵၼ်လုၵ်ႈမႄႈထေႇဝီႇလႄႈ ပေႃႈပဵၼ်ၸၢင်ႉလႄႈဝူဝ်း ၵေႃႉပဵၼ်ၼၢင်းလုၼ်း ၼႅတ်ႈႁိမ်လၢတ်ႈဝႃႈ တူဝ်မၼ်းၼၢင်းပဵၼ်လုၵ်ႈၸၢင်ႉ ၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ်ပဵၼ်လုၵ်ႈဝူဝ်း။ သင်ဝႃႈတေႁႅမ်ၽႂ်တၢႆ ႁႅမ်ၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ်တၢႆပႅတ်ႈသေလႃႈ။ ၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ် ၸင်ႇလၢတ်ႈဝႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ် ယင်းပႆႇႁူႉဝႃႈ ၽႂ်ပဵၼ်လုၵ်ႈၸၢင်ႉ ဢမ်ႇၼၼ် ၽႂ်ပဵၼ်လုၵ်ႈဝူဝ်း။ ၶႃႈၶႂ်ႈထူပ်းႁၼ်ပေႃႈၶႃလႄႈ ၶႃႈၸင်ႇတိုဝ်ႉတၼ်း ၶၢမ်ႇလတ်းၶဝ်ႈထိူၼ်ႇလိုၵ်ႉလူင်မႃးၵူၺ်း။ ဢွၼ်တၢင်းတေႁႅမ်ၶႃတၢႆ ယွၼ်းႁႂ်ႈၶႃလႆႈထတ်းသၢင်တူၺ်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇသေၵွၼ်ႇ။ သင်ၶႃဢမ်ႇၸႂ်ႈလုၵ်ႈၸၢင်ႉတႄႉၸိုင် တေႁႅမ်ၶႃတၢႆၵေႃႈ ၶႃယွမ်းလႆႈယူႇ။ ၸၢင်ႉၸင်ႇလၢတ်ႈဝႃႈ တေယွမ်းႁႂ်ႈၸွပ်ႇတူၺ်းယူႇ။ ၸၢင်ႉလၢတ်ႈဝႃႈ သင်ၽႂ်ၵၢၼ်ႉၶိုၼ်ႈတီႈငူင်းမၼ်းႁေ ၶိုၼ်ႈၶီႇၼိူဝ်လင်မၼ်းလႆႈၸိုင် ၵေႃႉၼၼ်ႉယဝ်ႉ တေပဵၼ်လုၵ်ႈမၼ်း။ လၢတ်ႈသုတ်းယဝ်ႉ ၸၢင်ႉၵေႃႈ ဝႆႉၸႂ်ၼိမ်ၼိမ်သေ တိူင်ႇၵၢဝ်ႇၸွမ်းၼင်ႇၼၼ် ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸုၵ်းဝႆႉၼိမ်ၼိမ်။ ၼၢင်းလုၼ်း ယုမ်ႇၸႂ်ႁႅင်းၼႃႇဝႃႈ တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇပဵၼ်လုၵ်ႈၸၢင်ႉ ၼႅတ်ႈၵၢၼ်ႉၶိုၼ်ႈငူင်းၸၢင်ႉ ဢၼ်တေၶိုၼ်ႈၼိူဝ်လင်ၸၢင်ႉႁႂ်ႈလႆႈ။ ယွၼ်ႉမၼ်းၼၢင်းပဵၼ်လုၵ်ႈဝူဝ်းလႄႈ ဢမ်ႇဝႃႈတေၶတ်းၸႂ်တၢၼ်ႇလႂ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇၵၢၼ်ႉၶိုၼ်ႈလႆႈလႃးလႃး။ ၵၢၼ်ႉၶိုၼ်ႈလၢႆၵမ်းၵေႃႈ သုတ်းလုတ်ႈတူၵ်းလူင်းမႃးၶိုၼ်းမိူၼ်ၵဝ်ႇ။ ၸၢင်ႉၸင်ႇလၢတ်ႈဝႃႈ ႁႂ်ႈပေႃးၵွၼ်ႇ။ ၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ်တႄႉ ၵၢၼ်ႉၶိုၼ်ႈၵႂႃႇလႆႈငၢႆႈငၢႆႈဢွၼ်ႇၵူၺ်းလႄႈ လႆႈၼင်ႈယူႇၼိူဝ်လင်ၸၢင်ႉၼၼ်ႉယူႇယဝ်ႉ။ ၼၢင်းလုၼ်းႁၼ်ဝႃႈ ၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ် ၵၢၼ်ႉၶိုၼ်ႈလႆႈငၢႆႈငၢႆႈဢွၼ်ႇၵူၺ်းလႄႈ ၸင်ႇၶႂ်ႈၸၢမ်းတူၺ်းထႅင်ႈ။ ၸၢင်ႉႁၢမ်ႈသီးၵေႃႈဢမ်ႇထွမ်ႇ။ ၼၢင်းလုၼ်းၵေႃႈ ၵၢၼ်ႉၶိုၼ်ႈဢမ်ႇပႆႇလႆႈ။ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်း ၸၢင်ႉၵေႃႈ ၸင်ႇဢဝ်တိၼ်တိုပ်ႉသႂ်ႇပၼ်ၼၢင်းလုၼ်းလႆႈတၢႆၵႂႃႇသေ ဢဝ်ၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ်ၵေႃႉပဵၼ်လုၵ်ႈ ၵႂႃႇတီႈယူႇမၼ်းသေ ၸႂ်ႉတပႄးမၼ်း ဢဝ်ၵွၼ်ႈႁိၼ်မႃးသၢင်ႈပၼ်ႁေႃၵွၼ်ႈႁိၼ် ႁႂ်ႈပဵၼ်ႁိူၼ်းယူႇသဝ်းတႃႇၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ် ႁွင်ႉၸိုဝ်ႈဝႃႈ ႁၢင်ႈႁေႃၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ်ၼႆယူႇယဝ်ႉ။ သမ်ႉဝႃႈၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ် တေၸူမ်းသိူဝ်းၸႂ် ဢၼ်လႆႈႁူပ်ႉထူပ်းပေႃႈမၼ်းသေတႃႉ ၵူၺ်းၼႃႇ မၼ်းၼၢင်းဢဵတ်းလူၼၢင်းလုၼ်း ၵေႃႉပဵၼ်ၼွင်ႉသၢဝ်ၼႃႇလႄႈ ႁွင်ႉႁႆႈလူင်မႃးတင်းႁိုင် ၵူၺ်းၼႃႇ ဢမ်ႇႁတ်းဝႃႈဢီႈသင်ႁင်းၸၢင်ႉ ၵေႃႉပဵၼ်ပေႃႈမၼ်းသေဢိတ်း။ ၸၢင်ႉလုမ်းလႃးတူၺ်းထိုင် ၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ်လီၼႃႇ ယွၼ်ႉတၢင်းႁၵ်ႉဢၼ်မီးတေႃႇလုၵ်ႈလႄႈ ပေႃးၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ်ၶႂ်ႈၵႂႃႇတၢင်းလႂ်သေဢမ်ႇဝႃႈ တေပၼ်ၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ် ၶီႇၶေႃးမၼ်းၵႂႃႇတႃႇသေႇ။ ၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ် ယူႇသဝ်းၼႂ်းထိူၼ်ႇၸွမ်းၸၢင်ႉ ပူၼ်ႉမႃးၶၢဝ်းယၢမ်းလၢႆပီသေ ယွၼ်ႉဝႃႈ မီးမၼ်းၼၢင်းၵူၺ်းပဵၼ်ၵူၼ်းလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈမၼ်းၼၢင်းငဝ်ၼႃႇ။ ထႅင်ႈလွင်ႈၼိုင်ႈ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈ ၵေႃႉယႂ်ႇပဵၼ်သၢဝ်ယဝ်ႉလႄႈ ဢွၵ်ႇၸႂ်ၶႂ်ႈမီးၽူႈၸၢႆးဢွၼ်ႇၵေႃႉၼိုင်ႈ မႃးဢုပ်ႇလၢတ်ႈတေႃႇပဵၼ်ဢူၺ်းၵေႃႉၸႂ်။ မီးယူႇဝၼ်းၼိုင်ႈ ၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ် ၵႂႃႇဢၢပ်ႇၼမ်ႉမိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇၵူႈပွၵ်ႈ ဢဝ်တင်းဢွမ်ႈလဵၵ်ႉလဵၵ်ႉဢွၼ်ႇၵႂႃႇၸွမ်းသေ မၼ်းၼၢင်းထူၺ်ႈၶူၼ်ႁူဝ်ဢွၵ်ႇမႃးသဵၼ်ႈၼိုင်ႈလႄႈ ဢဝ်ၶူၼ်ႁူဝ်ၼၼ်ႉသႂ်ႇဝႆႉၼႂ်းဢွမ်ႈဢွၼ်ႇ။ ၶူၼ်ႁူဝ်မၼ်းၼၢင်းယၢဝ်းပဵင်းၵုမ်ႇ ယွၼ်ႉမုၼ်ၵၢမ်ႇၵဝ်ႇမၼ်းၼၢင်းလႄႈ မၼ်းၼၢင်းၸင်ႇလႆႈမီးၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ်ယူႇတႃႇသေႇ။ မိူဝ်ႈမၼ်းၼၢင်းသႂ်ႇၶူၼ်ႁူဝ်လူင်းၵႂႃႇၼႂ်းဢွမ်ႈဢွၼ်ႇသေ ပိၵ်ႉၽႃၶႅမ်ႉလႅပ်ႈယဝ်ႉၼၼ်ႉ မၼ်းၼၢင်းဝႆႉၸႂ်ၼိမ်ၼိမ်သေ တိူင်ႇၵၢဝ်ႇဝႃႈ ယွၼ်းႁႂ်ႈဢွမ်ႈဢွၼ်ႇဢၼ်ၼႆႉ လွင်ႈၵႂႃႇၸွမ်းၼမ်ႉလႄႈ ယွၼ်းႁႂ်ႈဢၢႆႁွမ်သဵၼ်ႈၶူၼ်ႁူဝ်ၼႆႉ ယႃႇႁႂ်ႈႁၢႆလၢႆ ယွၼ်းႁႂ်ႈၸၢႆးၵေႃႉဢၼ်ပဵၼ်သဵတ်ႈၸႃႇၼၼ်ႉၵူၺ်း ဢၼ်တေၵဵပ်းဢဝ်ဢွမ်ႈဢွၼ်ႇၼႆႉလႆႈ။ သမ်ႉဝႃႈၵူၼ်းတၢင်ႇၵေႃႉ တေထူပ်းႁၼ်ဢွမ်ႈဢွၼ်ႇၼႆႉသေတႃႉၵေႃႈ ယွၼ်းႁႂ်ႈယႃႇၵဵပ်းဢဝ်လႆႈသေၵမ်း။ သင်ဝႃႈၸၢႆးၵေႃႉဢၼ်ပဵၼ်သဵတ်ႈၸႃႇ ၵဵပ်းဢဝ်ဢွမ်ႈဢွၼ်ႇၼႆႉလႆႈယဝ်ႉ ယွၼ်းႁႂ်ႈမီးၸႂ်မၼ်ႈၵႅၼ်ႇ တႃႇတေဢွၵ်ႇၸွမ်းသွၵ်ႈႁႃႁဝ်း ႁၢၼ်ႉတေႃႇပေႃးလႆႈထူပ်းႁၼ်သေၵမ်း။ မိူဝ်ႈမၼ်းၼၢင်းယွၼ်းသူးယဝ်ႉၼၼ်ႉ ၸင်ႇပွႆႇဢွမ်ႈဢွၼ်ႇလူင်းၼမ်ႉၵႂႃႇသေ ဢွမ်ႈဢွၼ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ လွင်ႈလႆၵႂႃႇၸွမ်းၼမ်ႉတိၵ်းတိၵ်း တေႃႇပေႃးမိူဝ်းထိုင်မိူင်းရတၼႃး။ ၽိူဝ်ႇမႃးထိုင်မိူင်းရတၼႃးယဝ်ႉ ဢွမ်ႈဢွၼ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ လွင်ႈၽူးပၼ်ႇၵႂႃႇပၼ်ႇမႃးယူႇၸွမ်းႁိမ်းႁွမ်းတႃႈၼမ်ႉ ၽၢႆႇၼႃႈဝၢင်းႁေႃၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ မိူင်းရတၼႃး မီးၸဝ်ႈႁေႃၶမ်းႁၢင်ႈၽၢင်လဝ်းၵေႃႉၼိုင်ႈ တိုၵ်ႉၸွင်ႇႁႃလႆႈပဵၼ် ၽူႈဢုပ်ႉပိူင်ႇဝၢၼ်ႈမိူင်း တႅၼ်းတၢင်ပေႃႈမၼ်းၵူၺ်း။ ၸဝ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်းရတၼႃး ယင်းပႆႇမီးၸဝ်ႈၼၢင်းမႄႈႁေႇသီႇ။ ဝၼ်းၼၼ်ႉ မၼ်းၸဝ်ႈလႄႈတင်းလုၵ်ႈၼွင်ႉတပႄးမၼ်း တိုၵ်ႉဢၢပ်ႇၼမ်ႉယူႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈ မိူဝ်ႈၽွင်းဢွမ်ႈဢွၼ်ႇၼၼ်ႉ လွင်ႈမႃးထိုင် ဢၢႆႁွမ်သဵၼ်ႈၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ်ၼၼ်ႉ ပေႃးႁွမ်တူဝ်ႈၵႂႃႇသဵင်ႈ ၸဝ်ႈႁေႃၶမ်းလႄႈလုၵ်ႈၼွင်ႉတပႄးၵေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်လႆႈဢၢႆႁွမ်ၼၼ်ႉယူႇ။ ဢၢႆႁွမ်ၼၼ်ႉ မၼ်းဢမ်ႇမိူၼ်ၼင်ႇ ဢၢႆႁွမ်ဢၼ်ၶဝ်ယၢမ်ႈသုတ်ႇၼူမ်မႃးၵူႈဝၼ်း။ ယၢမ်းၼၼ်ႉ လုၵ်ႈၼွင်ႉတပႄး ၸဝ်ႈႁေႃၶမ်း ႁၼ်မႅၼ်ႈဢွမ်ႈဢွၼ်ႇ ၽူးယူႇၼႂ်းၵၢင်ၼမ်ႉၼၼ်ႉလႄႈ ၶဝ်ထၢင်ႇဝႃႈမၼ်းပဵၼ်ဢီႈသင်ၼႆလႄႈ ဢၢင်ႈၵႂႃႇၵဵပ်းဢဝ်မႃးတူၺ်း။ ၵူၺ်းၼႃႇ ဢမ်ႇမီးၽႂ်ၵဵပ်းဢဝ်မႃးလႆႈလႃးလႃး ဢမ်ႇဝႃႈတေၶတ်းၸႂ်တၢၼ်ႇလႂ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးၽႂ်ၵဵပ်းဢဝ်ဢွမ်ႈဢွၼ်ႇၼၼ်ႉမႃးလႆႈ။ ယိင်ႈၶႅၼ်းႁဵတ်းႁႂ်ႈၶဝ်ပႅၵ်ႇပိူင်ႈၸႂ်ႁႅင်းၼႃႇ ၸင်ႇမႃးတိူင်ႇၵၢဝ်ႇလၢတ်ႈၸဝ်ႈမုၼ်ယႂ်ႇၶုၼ်ႁေႃၶမ်းသေ မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈ ဢွၵ်ႇၸႂ်ၶႂ်ႈၵႂႃႇၸၢမ်းၵဵပ်းတူၺ်းလႄႈ ၸင်ႇလုၺ်းၼမ်ႉၵႂႃႇၵဵပ်းဢဝ်မႃး လႆႈငၢႆႈငၢႆႈလီလီယူႇယဝ်ႉ။ လွင်ႈၼႆႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၸုမ်းလုၵ်ႈၼွင်ႉတပႄးမၼ်း ပႅၵ်ႇပိူင်ႈၸႂ်ႁႅင်းၼႃႇ။ ၸဝ်ႈႁေႃၶမ်းရတၼႃးဝူၼ်ႉဝႃႈ ဢၢႆႁွမ်ၼၼ်ႉ ႁဵတ်းႁိုဝ်ၵေႃႈ လုၵ်ႉၼႂ်းဢွမ်ႈဢွၼ်ႇၼၼ်ႉ ဢွၵ်ႇမႃးၵူၺ်းၼႆလႄႈ ၸင်ႇၶိုၼ်ႈၽင်ႇၼမ်ႉသေ မႃးၽုၺ်ႇၽႃႇဢွၵ်ႇတူၺ်း ၵူၺ်းလႆႈႁၼ်သဵၼ်ႈၶူၼ်ႁူဝ်ယၢဝ်းယၢဝ်း သီလမ်ငၢဝ်းႁၢင်ႈလီသဵၼ်ႈၼိုင်ႈ။ သဵၼ်ႈၶူၼ်ႁူဝ်ယိင်ႈၶႅၼ်းသူင်ႇ ဢၢႆႁွမ်ပေႃးၸွတ်ႇတူဝ်ႈ။ မၼ်းၸဝ်ႈဝူၼ်ႉဝႃႈ သဵၼ်ႈၶူၼ်ႁူဝ်ၼႆႉ ထၢင်ႇတႄႉပဵၼ်သဵၼ်ႈၶူၼ်ႁူဝ်ၼၢင်းၽႃႉၶဝ်ယူဝ်ႉ ထိုင်လႆႈႁွမ်ႁႅင်းတၢၼ်ႇၼႆႉ သင်ပဵၼ်သဵၼ်ႈၶူၼ်ႁူဝ်ၵူၼ်းၸိုင် ၽူႈယိင်းၵေႃႉၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းဢၼ်မီးမုၼ်ၵၢမ်ႇတႄႉယဝ်ႉ။ ႁဝ်းတေၵႂႃႇၸွမ်းႁႃမၼ်းၼၢင်းႁၢၼ်ႉ တေႃႇပေႃးထူပ်းႁၼ်လႄႈ တေဢဝ်မၼ်းၼၢင်းမႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼၢင်းမႄႈႁေႇသီႇႁဝ်း ႁႂ်ႈပေႃးလႆႈ။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉ မၼ်းၸဝ်ႈၸင်ႇၽၢၵ်ႇဝၢၼ်ႈၽၢၵ်ႇမိူင်း ဝႆႉပၼ်လုၵ်ႈၼွင်ႉတပႄး ဢၼ်ဝႆႉဝၢင်းၸႂ်လႆႈၼၼ်ႉသေ ပႆၵႂႃႇၸွမ်းသၢႆၼမ်ႉ ဢၼ်ဢွမ်သႂ်ႇၶူၼ်ႁူဝ်ၼၼ်ႉ လႆလွင်ႈမႃး ဢဝ်ပႃးတၢင်းဢွမ်သႂ်ႇၶူၼ်ႁူဝ်ၼၼ်ႉ ၵႂႃႇၸွမ်းႁေ ပႆတၢင်းၼွၼ်းၶိုၼ်းမႃး ၶၢဝ်းတၢင်းလၢႆဝၼ်းယဝ်ႉလႄႈ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းၵေႃႈ လႆႈမႃးႁွတ်ႈထိုင် ၸိူဝ်းႁိမ်းႁွမ်း ၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ်ယူႇသဝ်းၼၼ်ႉသေ မၼ်းၸဝ်ႈသုတ်ႇလႆႈဢၢႆႁွမ်ၼၼ်ႉ ႁႅင်းမႃးလိူဝ်သေၵဝ်ႇလႄႈ ၸင်ႇယုမ်ႇယမ်သႂ်ႇဝႃႈ ၸဝ်ႈၶွင်သဵၼ်ႈၶူၼ်ႁူဝ်ယူႇသဝ်း ၸိူဝ်းႁိမ်းႁွမ်းၼႆႉ ၼႆယဝ်ႉ။ ဝၼ်းၼၼ်ႉ မႅၼ်ႈဝၼ်းဢၼ်ၸၢင်ႉလႄႈ လုၵ်ႈၼွင်ႉတပႄးမၼ်း တိုၵ်ႉဢွၵ်ႇၵႂႃႇႁႃၵိၼ်ယူႇလႄႈ ၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ် ယူႇၵေႃႉလဵဝ်။ ၸဝ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်းရတၼႃး ပႆမႃးၸွမ်းဢၢႆႁွမ်သဵၼ်ႈၶူၼ်ႁူဝ်ၼၼ်ႉ တိၵ်းတိၵ်းလႄႈ တေႃႇပေႃးမႃးႁွတ်ႈထိုင် တႃႈဢၢပ်ႇၼမ်ႉ ၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ်သေ မႅၼ်ႈၶၢဝ်းယၢမ်း ၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ် တိုၵ်ႉဢၢပ်ႇၼမ်ႉယူႇ။ မိူဝ်ႈၽွင်းတင်းသွင် ထူပ်းႁၼ်ၵၼ်ၼၼ်ႉ ယွၼ်ႉဢမ်ႇၼၢတ်ႈၵုသူဝ်ႇ ဢၼ်ယၢမ်ႈႁဵတ်းၸွမ်းၵၼ်ဝႆႉ ႁႂ်ႈပဵၼ်ပၢၼ်ဢွၼ်ၵၼ်လႄႈ ႁၼ်ၵၼ်ယဝ်ႉၵေႃႈ မီးၸႂ်ႁၵ်ႉမႅၼ်ႈၵၼ်ၵႂႃႇၵမ်းလဵဝ်ယူႇယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈၶႃတင်းသွင် တူင်ႉတၵ်ႉလၢတ်ႈတေႃႇ ႁူႉလွင်ႈတၢင်းတင်းသွင်ၽၢႆႇယဝ်ႉ ၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ် ၸင်ႇဢွၼ်ၸဝ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်းရတၼႃး ၵႂႃႇၼိူဝ်ႁေႃႁိၼ်မၼ်းၼၢင်းသေ ၵိၼ်ၶဝ်ႈႁူမ်ႈမူႇၸွမ်းၵၼ်လႄႈ ယူႇႁူမ်ႈၸွမ်းၵၼ်ၵႂႃႇ တႄႇၸဵမ်မိူဝ်ႈၼၼ်ႉမႃးသေ မၼ်းၼၢင်းႁၢမ်ႈသီးၸဝ်ႈမုၼ်ယႂ်ႇၶုၼ်ႁေႃၶမ်းဝႃႈ ယႃႇပေလူင်းႁေႃလႃးလႃး ၵူဝ်ၸၢင်ႉႁူႉမႅၼ်ႈလႄႈ ၶႃႈႁႅမ်တၢႆပႅတ်ႈ ၼႆယဝ်ႉ။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉမႃး သမ်ႉဝႃႈၸၢင်ႉတေလႆႈဢၢႆၵူၼ်း ဢၼ်ဢမ်ႇမိူၼ်ဢၢႆၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ်သေတႃႉၵေႃႈ ယွၼ်ႉဢၼ်ၼႃႇလုၵ်ႈလႄႈ ဢမ်ႇလႆႈထၢမ် ဢမ်ႇလႆႈယွၼ်းသွၵ်ႈတူၺ်း။ မၼ်းလွမ်ထၢင်ႇပိူင်ႈဝႆႉယူႇလိုၵ်ႉလိုၵ်ႉၼႂ်းၸႂ်လႄႈ ပႂ်ႉလွမ်ၽင်ႉတူၺ်းယူႇၽၢႆႇၼွၵ်ႈၵူၺ်း။ ယူႇၵႂႃႇယူႇမႃး ၶႃတင်းသွင်ၵူဝ်ဝႃႈ သင်ဝႃႈၸၢင်ႉၺွပ်းလႆႈလွင်ႈတႄႉမႃး ၸၢင်ႉတေပဵၼ်ၽေးၶဵၼ်ၼႆလႄႈ ၸင်ႇဢွၼ်ၵၼ်ဝၢင်းၽႅၼ်ပၢႆႈမိူဝ်းဢုပ်ႉပိူင်ႇဝၢၼ်ႈမိူင်းရတၼႃး မိူၼ်ၵဝ်ႇၼႆယူႇ။ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းၵေႃႈ ပၢႆႈဢွၵ်ႇယၢၼ်မႃးလႆႈ ၼႂ်းဝၼ်းဢၼ်ၸၢင်ႉလႄႈ လုၵ်ႈၼွင်ႉတပႄးမၼ်း ဢွၵ်ႇၵႂႃႇႁႃၵိၼ်ၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ၶႃတင်းသွင် ၶီႇႁိူဝ်းၼွၼ်းၶိုၼ်း တေႃႇပေႃးၸမ်ႁွတ်ႈထိုင်မိူင်းရတၼႃး ၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်းဢၼ်တိုၵ်ႉပႆတၢင်းလႄႈ လိုဝ်ႈႁိူဝ်ႉယူႇ။ သဵၼ်ႈတၢင်းၼၼ်ႉ မီးဝႆႉၼၢင်းၽီထိူၼ်ႇပႂ်ႉဝႆႉ။ ၼၢင်းၽီထိူၼ်ႇ ႁၵ်ႉမႅၼ်ႈၸဝ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်းရတၼႃးလႄႈ မိူဝ်ႈၽွင်းၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ် တိုၵ်ႉၵႂႃႇဢၢပ်ႇၼမ်ႉယူႇၼၼ်ႉ ၼၢင်းၽီထိူၼ်ႇ ဢီးၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ်တူၵ်းၼမ်ႉၵႂႃႇသေလႄႈ ၼၢင်းၽီထိူၼ်ႇၵေႃႈ ပွမ်တူဝ်ပဵၼ်ၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ်သေ မႃးႁႃၸဝ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်းရတၼႃးယူႇယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈမိူဝ်းႁွတ်ႈထိုင်ၼႂ်းမိူင်းၽၼၵ်ႉၶွၼ်းယဝ်ႉၼၼ်ႉ ၼၢင်းၽီထိူၼ်ႇၵေႃႈ လႆႈၶဝ်ႈမိူဝ်းယူႇၸွမ်းလႄႈ ၽိူဝ်ႇယူႇႁိုင်မႃးတၢၼ်ႇတၢၼ်ႇ လွင်ႈႁဵတ်းတၢင်းသၢင်ႈမၼ်း ပႅၵ်ႇပိူင်ႈၵၼ်တင်းၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ်ႁႅင်းၼႃႇ။ မိူဝ်ႈၸဝ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်းႁူႉလွင်ႈတႄႉယဝ်ႉၼၼ်ႉ ၸင်ႇႁႃတၢင်းႁဵတ်းႁၢႆႉၼၢင်းၽီထိူၼ်ႇပႅတ်ႈသေ ၵႂႃႇႁပ်ႉၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ်မႃးယူႇၸွမ်း။ ၸဝ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်းရတၼႃးၵေႃႈ ၸင်ႇယုၵ်ႉယွင်ႈၼၢင်းၶူၼ်ႁူဝ်ႁွမ် ပဵၼ်ၸဝ်ႈၼၢင်းမႄႈသီႇလႄႈ ၶႃတင်းသွင်ၵေႃႈ လႆႈယူႇႁူမ်ႈသိူဝ်းၸွမ်းၵၼ်ၵႂႃႇယူႇယဝ်ႉ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢလွင်းႁဝ်းၶႃႈတႄႉၵေႃႈ သုတ်းယဝ်ႉၵႂႃႇတီႈၼႆႈယဝ်ႉၶႃႈ။ ယူႇတီႈၼႆႈသေ ၶႃႈယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ်ထိုင် ၽူႈၶဝ်ႈမႃးထွမ်ႇပၼ်ႁႅင်းၵူႈၵေႃႉယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ ၶႅၼ်းတေႃႈ ယႃႇပေလိုမ်း ၵူတ်းလၢႆႉလႄႈ ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်းဝႆႉပၼ်သေၵမ်းၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈ။